Ndaaniꞌ xquidxeꞌ nuu lade yoo nacahui, ne ti saa berendxinga xhaꞌnaꞌ nisaguié, ra ridunaxhii badunguiiu ne badudxapaguiéꞌ. Xianga naná dxiiñaꞌ guendaracabiáꞌ lade bichimboꞌco ca chesa ne ca gaa. Ndaaniꞌ xquidxeꞌ nuu lade yoo nacahui, ra rutubi ti gunaa ne raca ti migu huiiniꞌ, maꞌ canazá nanda xinaxhi baduriꞌniꞌ, ti bidxaa nga laa ne ngaca xquendananá. Ndaaniꞌ xquidxeꞌ nuu lade yoo nacahui, ra ridopa xcuidi güi stiidxaꞌ binidxabaꞌ huiiniꞌ, ti guꞌyaꞌ sica pa dxandíꞌ xa riuundaꞌ ni bisiidiꞌ jñabiidacaꞌ laacaꞌ. Doꞌpe ca guiꞌchiꞌ gueꞌ binidxabaꞌ huiiniꞌ, doꞌpe ca guiꞌchiꞌ che ca gabiá. Mi pueblo tiene callejones oscuros y una orquesta de grillos bajo la lluvia que permite el quehacer de los amorosos. Arduo trabajo el de reconocer los cuerpos en medio de una exhibición gimnástica de sapos. Mi pueblo tiene callejones oscuros donde una mujer se revuelca y se convierte en mono, que persigue el olor de los recién nacidos, pues ser nahual es su maldición y oficio. Mi pueblo tiene callejones oscuros donde los niños se reúnen a contar historias para atraer a duendes y poner en práctica el canto de exorcismo que enseñó la abuela. Doꞌpe ca guiꞌchiꞌ gueꞌ binidxabaꞌ huiiniꞌ, doꞌpe ca guiꞌchiꞌ che ca gabiá.